Gasa ai lăm răn ba ban. Čuang čuang kram bên mâo oanh kơ lăn lê lăn. Lăn kơ čăm gru. Mông anei kâo lŏ bi bang mĭt wa, ană tring pla khăp ing hnit anei mĭn dah hăng klei yăl dliê, ruă ruê, kơ klei mthâo, kơ mthâo brei kơ ta tar ƀar mnuih. Hdĭp mla anei, yua lu mnuih, leh hdĭp kơ klei hdĭp hăng Yuăn, leh dŏng klei hdĭp ƀơ̆ng đĭ piar. Yua kơ ta pô ta alah ta pô đuĕ yơh ƀu thâo đĭ piar. Yuăn ruă anăn klei kâo pô blang, ta hdĭp hăng ƀing tpul roh tŭ ta čiăng mă bruă. Tŭ ƀai ta čiăng, tŭ ƀai ta čiăng, ta mâo klei pdrŏng. Yua kơ lĕ ta mnuih hlŭn. Ta ƀu thâo đĭ piar ôh. Ană biă ta, čô čĕ ta. Ñu ƀu pơhrăm brei ôh kơ klei thâo. Ñu ƀu pơhrăm brei ôh kơ klei bruă mă. Ñu pơtưp kơ ană biă ta, ană čô čĕ ta anei hiưm pă. Yuăn suang ñu ƀơ̆ng mă mơ̆ng 10 thŭn, 8 thŭn. Tăp năng 7 thŭn đuč. Klei ñu ƀơ̆ng yơh. Klei yuăn suang hŏk mơak. Ih ƀuh yơh. Klei knăm mmăt ñu brei ñu hrăm. Kiă tui čar arăng ih ƀuh đất nước ñu yap, lăn čar Mi tư bản. Pơhrăm ñu mơ̆ng anet. Brei klei thâo. Klei bhiăn. Leh dơ̆ng thâo klei pui ƀơ̆ng. Leh dơ̆ng hmâo klei luă gŭ. Leh dơ̆ng hmâo klei pơmĭn. Anăn čar arăng. Pơ ană ƀuôn sang ta hiưm pă ñu brei mă klei anăn. Klei anăn ñu brei ôh. Yua anăn kâo brei ih lăng video mĭt wa. Klei video kơ anei. Mdah brei ih ƀuh klă anei. Anei, mâo âm thanh kâo tăt âm thanh mĭt wa. Anei. Snei, anei bruă anei đuč ih lăng lăng. Hiưm pă, yua mơh ñu ngă anei. Tơ anei tăm ih Yuăn ngă kơ ta ƀu brei ta ană biă, ană čô čĕ ta thâo hrăm hră ƀơ anei dih. Brei yuăn suang ñu ƀơ̆ng yơh. Tơ anei. Đơ anei bi mă ñu glăk tŭ hrăm đuč, klei hrăm tơ hmư̆ asăp, klei yăl dliê ruă ruê đơ anei. Săm hiưm pă brei ñu mbiêr, yuăn suang ngă ih lăng. Adră Yuăn yơh ngă brei kơ ta anei. Ñu ƀu brei, ană čri pê ta, klei thâo, klei bruă anei dih. Săm ta lĕ čri ta mluk, čri ta mâo mluk ôh, mĭt wa, čri dê pnar, ta mâo klei thâo lu. Săm ñu gơ̆t ta tŭ hŏng ƀing Yuăn, Yuăn ñu ƀu brei thâo. Ñu pơhrăm ih klei ñu ƀơ̆ng, ñu pơhrăm ih klei dăp, ñu pơhrăm ih klei ƀlŏr. Ñu pơhrăm ih. Leh dơ̆ng pih păng bruă hiưm pă. Ñu ih hdĭp hăng ñu. Ih mâo lăn 10 héc, 20 héc tơ mơh, lăm sa boh sang. Lu ih đŏm hnưh kơ ñu mơ̆n. Lăm ha boh sang ih čem 10 čô tơ ñu. Ih tĭng lăm ha čô mnuih. Yua anăn ană biă ta, ană pla pla ta lĕ hiưm pă lĕ. Ta gơ̆t ta kiăng nao pơ čar arăng. Ta hdĭp čar arăng. Ta lăn ala ta pô lĕ bi ƀơ̆ng đĭ mơh. Ih tĭng lăng. Ih pla kphê. Ñu blei. Ha klah ñu ha klah. Ih pô ngă pơma. Ih pô ngă. Ih pla phŭn kphê. Drah ktak ih. Blei hŏ hang ih. Kphê arăng blei mlŏn la arăng tư bản arăng blei hiưm pă. Kơ mô tô. Biă đuč 100 sa ki. Săm mơh ñu hiưm pă. Ñu blei ih 40 dê 60 kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Hloh lu kơ ñu mơ̆n kơ ih. Kdê ih kar kaĭ, kta ih kar kaĭ. Ktar ih msĕ. Bi drăm knăm ih ngă ƀĭl ala, ih hdĭp cộng sản. Ngă pơ kơ ñu sel đuč ih tmô ƀơ̆ng. Ih ñu brei ƀơ̆ng djăp djăp lu ƀơ lu kơ ƀah ƀap anăn. Hơnei djăp plei hơnei, hiu čan brei Yuăn ih thâo mơh. Ngot ih čan mơh. Ka ƀơ lĕ ôh. Brei, ngot ƀơ̆ng hra ƀơ̆ng ih čan nao ñu mơ̆n. Hiưm pă, ih mă bruă ih mâo mă dôk ih, ih tmô tah. Anăn ană čri pê ta anei lĕ. Yua mă ta alah, ƀu djơ̆ ană čri ta mâo alah ôh. Mơ̆ng ơi yă, amĭ ama, plei pla ta đưm dih, ta mdrŏng pơsah mă. Ta mâo kƀah ôh. Dliê ta tŭ prŏng, kmrŏng tŭ lu, kyâo ptâo tŭ tôm. Ta mâo kƀah nao pơ êa. Mâo kan. Đĭ pơ čư̆ mâo lŏ mnơ̆ng tơkuih prŏ anei yơh. Săm tuôm hŏng Yuăn anei mâo mơh. Ih nao pơ êa ama, nao pơ čư̆. Êa ih djă mâo sang mơh ih thâo mñum. Ih nao pơ êa dih ih kiăng mnei, kiăng ih mnei êa ktal hiưm pă klei pơ sang ih. Mnei êa pơ sang tơ mơh. Ih thâo pĭt. Tơdah ih mâo mnei klei anăn ktal yơh. Yua gơ̆t, ñu ngă ih, ñu prai ih, Yuăn pia từng chi tiết một tăm yơh. Mĭt wa. Hlei pô ñu lĕ kâo hdĭp hŏng Yuăn. Kâo tĕng kâo pdrŏng mơh. Pô nao mluk mă mĭt wa. Ñu thâo ƀuh ôh, tơkai ñu juă. Mta ñu ƀu lăng ataih ôh, Yuăn ngă kơ ñu. Ta hdĭp hŏng Yuăn ƀu mâo tơlơi pdrŏng ôh. Lu mnuih tĕng, ană ƀuôn sang mâo tơña Dega ta. Anăn anei tơlơi tŭm klŭm kơ tơlơi yăl dliê anăn lĕ mơ̆ pơdah brei ƀuh rup ñu pơtô pơhrăm kơ ană čô ta anei, ƀuh ană biă ta anei. Yuăn suang ñu ƀơ̆ng, ur hŏk mơak, kơ tơlơi pai rơbă, phung adeh. Thŭn sơđai anei ƀuh bi mă tơlơi hrăm hră yơh ñu. Mă mơ̆ 8 thŭn, mă mơ̆ 7 thŭn, mă mơ̆ 10 thŭn. Mơ̆ thŭn, êlah năm thŭn, tơ Yuăn soang ñu pai, êlah. Djŏ ñu ngă anei. Ñu biêr, êlah mơ̆ brei lăng video dơ̆ng. Êlah anei. Thâo krăn ta, ê ƀuh yơh. Tơ anei ta ƀrư̆ kơ prŏng hĭ kơ mâo tơlơi thâo dơ̆ng. Jing akŏ dlô tơlơi mĭn tơ gơ̆ anăn knŏng pơmĭn anăn tơlơi răm ƀăm yơh. Ƀu mâo tơlơi thâo. Ñu ngă ană ƀuôn sang ta anei. Êlah ană Yuăn ñu mâo mơ̆ anei. Ƀu mâo. Ană Yuăn ñu brei hrăm hră đơ ni, ê ƀuh mơh. Pơ ană Jrai pê ta hiam pă. Ñu brei kơ ngă anei yơh. Ñu pơhrăm brei kơ. Ană anei khôn, ană anei ngoan, ană anei klă mă ñu lĕ. Ană thâo ñu ƀơ̆ng Yuăn soang ta anei mơh. Pơ ană hrăm hră anăn ană mluk ñu lĕ. Ê ƀuh yơh. Yua anei mĭt wa, ană tring pô blei pa ta ƀuh lu kơ tơlơi rơngot kơ ñu ngă kơ ană ƀuôn sang mâo tơña Dega ta. Êlah. Kơ tơlơi hdĭp ană ƀuôn sang ta anei. Hiam pă thâo đĭ pia, ƀrư̆ ñu prŏng tơ ê ƀuh mơh. Ĕp sang anôk, ĕp ană biă anăn anei, hiam pă, hiam mâo hră. Čih anăn pô kơ kăn thâo lei. Ƀu mâo hrăm hră, ƀu brei hrăm hră jing. Tơlơi anei ta ƀuh tơlơi rơngot mă ñu ngă, knŭk kna Yuăn ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ta. Yua anei mĭt wa, ta ƀuh leh kơ tơlơi mơ̆ mdah tơlơi yăl dliê lĕ lu mta hŏng tơlơi knŭk kna Yuăn anăn lĕ ñu ngă kơ ta. Ta ka thâo ƀuh ôh pih păng hŏ triă kơ ñu ngă. Ană ƀuôn sang ta lĕ mơak, lĕ klă, lĕ jrưng yơh. Yua anăn brei bi ih lăng pơñen kơ lĕ, kjăp kơ lĕ, pơthâo biă. Anăm ngă msĕ ajik tŭ mang anăn mĭt wa. Ta thâo lĕ ajik tŭ mang, knŏng ñu ƀuh hơpuh yang hrơi đuč. Ñu ta ƀuh lăn ala. Anăn anei Trung Quốc ñu mâo lĕ kơ knŭk kna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu lĕ kơ riêng kơ knŭk kna Việt Nam lĕ ñu mâo, ñu yap, ñu pă Trung Quốc lĕ. Ĕč ñai đại diện ñu lĕ. Anăn ñu mưč kơ Trung Việt Nam hiam pă yua ƀu thâo phô, ƀu thâo luk ôh lĕ kơ arăng plư ñu knŏng ñu ƀuh mơ̆ si pô đuč yơh. Ñu ƀuh mơ̆ yơh dlông, yơh dlông ñu ƀuh yang hrơi ñu lĕ ôh, đah, mơ̆ yơh hrơi pĕ kê ñu lĕ tlam yơh. Samơ̆ čar arăng hiam pă, čar dôk ƀơ pơngač. Anăn anei ară anei knŭk kna Việt Nam hơnei gĭt gai kơ ană ƀuôn sang mâo tơña Dega ta wăt ƀing Yuăn ñu kơ pô kơ kai mơh. Yuăn ñu lu đa čar mkăn ƀu kiăng tŭ lăn čar. Knŭk kna cộng sản Việt Nam gĭt gai. Yua kơ, yua ñu thâo. Knŭk kna Yuăn anei ñu brei kơ ană ƀuôn sang ñu hiam pă, msĕ hă ajik tŭ mang đuč yơh. Tŭ mang ia, ia mang, ia mŭn, Yuăn pia nước giếng anăn. Knŏng thâo hơpuh hơpit đuč yơh, ƀu thâo đa eo kah dơ̆ng. Samơ̆ dah ajik tơbiă prŏng ñu hiam pă ñu ƀuh lu. Đah pơngač, phung bang pơmă. Yua anăn rĭm čô mnuih ară anei mĭt wa. Ta ƀuh ơi ôh kơ lăn ala, ta kiăng tui duah ĕp tơlơi rơngai, tơlơi pdrŏng sah, ta ĕp tơlơi hŏk mơak, tơlơi pdrŏng sah anei. Tơlơi đĭ pia ta pô, gĭt gai ta pô, ƀu kiăng ôh knŭk kna cộng sản Việt Nam, tŭm pĭt ta, kiă kriê wê lăng ta, ngă ta, prai lăn ala ta pô. Pơhưp, ană tring, ană biă, ană čô čĕ, ta tui mơ̆ brei ƀuh video anei, kơ kai mơh. Hiam pă ta tui hdĭp tơ anăn. Anăn ta lĕ hiam pă lĕ, ană Jrai răm tŏ, ană Jrai răm mluk mgu, ană Jrai răm mâo tŏ, mâo mluk mgu, ur gơi pơmă. Tơdah ta tŏ hdĭp, lăn ala ta pô. Ta ƀu mâo hrăm hŏng tơlơi ju sat, hŏng tơlơi soh sat, hŏng tơlơi răm ƀăm, tơlơi ñu ƀơ̆ng tơ ñu. Anăn ñu mưč lĕ Jrai ƀu thâo bi ƀơ̆ng. Yua Jrai ƀu thâo bi ƀơ̆ng, tơ ih či bi ƀơ̆ng. Lăn ih ñu mâo wê anei. Kyâo pơtâo ih ñu mâo wê. Braih ih, pơdê kơtor ih, ih ñu mâo wê. Ih ngă, tŭt kŏ tŭt lăn anăn mơh. Lu kơ ñu mơh kơ ih. Ih ƀuh mơh. Lăm mâo tram mô tô ñu kơphê lăm 1 ký anăn, 60, 60.000 kơ ñu, 40.000 kơ ih đuč. Mơ̆ng 40.000 kơ ih anei pă. Ih mă an ƀơ anăn, tla phŭn anei. Tla kŏng ih anei, tla pơčeh, tĭ mâo dơ̆ng. Ƀuh tah, ih knŏng ngă hai bàn tay trắng đuč yơh. Lĕ ih kiăng ƀơ̆ng ih pô, pdrŏng ih pô, blei dram knap ih pô mâo. Ih čan nao ñu mơh ih ngă sang. Ih čan nao ñu mơh. Ih blei braih. Ih čan nao ñu mơh ih blei phân. Tơ ih mă mơ̆ng phân 40 pô anăn mô tô ñu lĕ ih tla anăn ñăt pơjăp. Ih knŏng ngă hlŭn nanao yơh. Mâo lăn lu đăm nư lu. Mâo ană biă lu đăm nư lu mơh, knŏng djuê lu đăm nư lu ñu. Hiưm pă, yua kơ tlei anei Yuăn soh sel luč kơ tlei mĭt wa ană drei ngă. Anăn ană ƀuôn sang ta mâo ksem klă ôh kơ tlei anei. Ƀu ƀuh pơñen ôh, nao pơ Mi dôk lĕ leh lu pơ Mi mơh. Dôk hŏng Yuăn lĕ lu hŏng Yuăn mơh. Pă nao lĕ lu nanao yơh. Knŏng mưč kơ ta pô yơh, lĕ Jrai đăp thâo phô lĕ. Ƀu djŏ Jrai đăp thâo čô phô. Jring Jrai đei phna ta rơkơi pơmă mĭt wa. Brei ih ƀuh tlei anei. Anăn mông anei kmei mtă tơ anăn brei ih ƀuh klă leh kơ tlei mơyơt leh Dega News kăm čih rui kơ tlei thă kơ ană ƀuôn sang brei pơñen klei bi păng. Anăm lăng lĕ lu kơ Yuăn plư dôk. Khăm kdŭn đuĕ hĭ khăm pơtơi. Bruă mă Yuăn leh dơ̆ng khăm khăp kơ ană ƀuôn sang plei pla tơpul. Hrăm tơpul ngă tơpul. Bơni ta ƀă anih ta ƀăp lei.